Adik samua, sanang sakali ini hari dapat baku jumpa lai. Semoga samua ada sehat-sehat dan hidup baik. Beta Pendeta Lini Ganaman Sopu dari GMIT. Ini hari Rabu 12 Juli 2023, beta ajak katong dengar firman di acara Wasiat Kekal versi bahasa Kupang. Sebelum dengar Tuhan pung kehendak, mari katong berdoa, minta Tuhan pimpin dan tuntun sang katong. Mari berdoa. Tuhan Allah, Tuhan yang bae, terima kasih banyak kotong ini hari hidup. Terima kasih Tuhan Allah mau berkati dan sertai deng katong. Sekarang kotong mau tenang, supaya kotong bisa dengar dan paham Tuhan Allah pung kehendak, supaya hidup katong jadi bae di Tuhan Allah pung mata. Tolong katong dengan Roh Barisi, tolong katong dengan Tuhan pung kebenaran. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Mama bapa, renungan ini hari pung judul Obi Belt. Bacaan dari Yeremia pasal 13 ayat 1 sampai ayat 11. Nats yang jadi kotong pung pusat permenungan di Yeremia pasal 13 ayat 9. Dia pung bunyi, "Beginilah firman Tuhan, demikianlah Aku akan menghapuskan kecongkakbongakan Yehuda dan Yerusalem." Bapa mama saudara, obi belt itu sabuk atau ikat pinggang tradisional yang orang Jepang biasa pake. Menurut carita, dolu-dolu obi itu hanya beking dari satu lembar kain yang orang ikat di badan, dan dia pung fungsi untuk jadi tampa taru sanjata waktu orang Jepang dong pi berburu. Lama-lama ju obi pung fungsi mulai berubah jadi bagian dari pakian orang Jepang di sana tiap-tiap hari. Sekarang orang pake obi untuk taro di baju supaya baju jang gampang tabuka. Obi juga orang lilit untuk kasi kuat pakian. Nah, sama ke obi untuk ikat pakian supaya pakian son gampang tabuka dan bisa kasi kuat pakian, Tuhan ju mau supaya katong sebagai umat pilihan Tuhan Allah bisa taikat kuat. Maka Tuhan Allah kasi tau Yeremia, kalo Tuhan Allah mau umat melekat makaditi deng taat dan hanya sembah sang Tuhan sa. Tuhan mau kotong taat tanpa pake tapi-tapi. Namun, nyatanya, kenyataan yang terjadi son bagitu. Orang dong son mau taat dan dong usaha untuk lari sambunyi dari Tuhan Allah. Orang Israel dong justru pilih pi sembah dan ibadah pi dewa-dewa yang son jelas dong. Akhirnya, dong bekin Tuhan Allah sedih sakali. Padahal Tuhan Allah hanya minta dong untuk jadi pelaku sabda yang benar dan terhormat. Orang Israel dong bekin serong, dong son mau turut Tuhan Allah pung parenta, dong bekin jahat. Nah, soalnya adalah kalo dong son mau bertobat, maka dong akan sengsara. Jadinya, dong ke ikat pinggang yang son ada guna sama sekali. Sodara dong, taikat makaditi deng Tuhan Allah itu kunci supaya bisa jalani idup deng bae. Di tenga bumi yang son setia, kotong diajak untuk tetap setia dan malengket di Tuhan Allah. Apapun yang kotong hadapi dalam Tuhan, tetaplah taikat kuat makaditi di Tuhan Allah. Demikian renungan untuk katong ini hari, sodara. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, terima kasih. Tuhan su kasi katong kasih sayang. Katong mohon, kasi katong hati Tuhan Allah, supaya katong terikat terus di Tuhan Allah, makaditi ju di persekutuan gereja deng sodara dan sesama. Tuhan Allah, terima kasih. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Mama bapa sodara dong, beta minta tolong e, supaya katong bisa like, subscribe, dan bagi ini video dong pi orang laen. Karena deng bagitu, katong samua su bisa ambel bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.